थौं नेपाल सम्बत 1140 दँ गुंलाथ्व सप्तमी तिथिया दिं खः। 2077 साल साउन 12 गते सोमबार, अथे हे 2020 साल जुलाई 27 तारिकया दिं खः। नेपाल भाषाया माध्यमं स्थानीय विषय ब्वंकेगु येँ महानगरपालिकाया निर्णय कार्यान्वयन याना यंकेगु लागि थःपिन्सं ग्वाहालि यायेगु बचं थीथी स्कुलया प्रधानाध्यापकतय्सं ब्यूगु दु। स्थानीय विषय नेपाल भाषां ब्वंकेगु निर्णय कार्यान्वयन यायेगु बारे येँ महानगरपालिका शहरी योजना आयोगपाखें थीथी स्कुलया प्रधानाध्यापकलिसे याःगु सहलह ज्याझ्वलय् वय्कःपिन्सं थ्व बचं बियादीगु खः। ज्याझ्वलय् नवानादिसें स्थानीय विषयया उगु पाठ्यक्रम दयेकादीम्ह डाक्टर चुन्दा बज्राचार्यं थ्व विषय थ्व हे येँ महानगरपालिका दुनेया हे थाय्बाय्, नसात्वँसा, नखःचखः बारे च्वयातःगु जूगुलिं थ्व ब्वंकेत छुं हे थाकु मजुइकेगु बिचाः प्वंकादिल। वय्कलं थ्व विषय ब्वंकीम्ह शिक्षक नेवाः हे जुइमाः धइगु मदु, तालिम बिल धाःसा गैर नेवाःतय्सं नं थ्व ब्वंके फइगु खँ धयादिल। अथे हे पाठ्यक्रम दयेकादीम्ह मिजं दुजः वरुण प्रसाद वैद्यं थ्व विषय ब्वंकेगु लागि थःपिन्सं शिक्षकतय्त तालिम बीत्यनागु खँ कनादिसें उगु तालिम काये धुंकल कि विषय ब्वंकेत सहज जुइगु खँ नं कनादिल। हरेक स्कुलय् छम्ह शिक्षक न्यागू पिरियड ब्वंकेगु ल्याखं थःपिन्सं तालिम बीगु खँ नं वय्कलं कनादिल। अथे हे मेम्ह दुजः नरेशवीर शाक्यं थ्व विषय ब्वंकाः महानगरपालिकां गैर नेवाःतय्त नं नेवाः दयेकेत्यंगु मखु, केवल नगर बारे जानकारी बीगु ज्या जक यायेत्यंगु खँ धयादिल। ज्याझ्वलय् ज्ञानोदय माविया प्रधानाध्यापक नातिकाजी महर्जनं महानगरपालिकां तयार याःगु थ्व पाठ्यक्रम वास्तवय् हे गैर नेवाःतय्त महानगरपालिकाया विषयसं जानकारी बीत झन हे ब्वंकेमाःगु खँ धयादिल। वइगु भदौ 15 गते निसें विद्यालय तह पठन पाठन नियमित जुइगु धाःगु दु। सरकारं जनस्वास्थ्य तथा सुरक्षा सम्बन्धी मापदण्ड पालना यानाः भदौ 1 गते निसें विद्यार्थी भर्ना यायेगु लँपु चाय्कूगु खःसा भदौ 15 गते निसें विद्यालय नियमित पठन पाठन सुरु जुइगु खबर गोरखापत्र दैनिकय् दु। सामान्यतया सरकारं 15 दिन विद्यार्थी भर्नाया निंतिं ई बीगु व कि नियमित पठन पाठन विगतया अभ्यास जूगु व छुं छुं आन्तरिक तयारी नं यानाच्वंगु दु। साउन तकया अवस्था स्वयाः थुगु लिपांगु चरणय् थ्यंगु धाःगु दु। सरकारं भदौ 1 गते निसें विद्यार्थी भर्ना, शैक्षिक तथा परीक्षा सञ्चालनया लँपु चाय्केगु निर्णय याःगु खः। शिक्षा तथा मानव स्रोत विकास केन्द्रया निर्देशक गेहनाथ गौतमं विगतय् सरकारं विद्यार्थी भर्नाया लँपु चाय्कूगु 15 न्हु दिं जुइगु व नियमित पठन पाठन सुरु यायेगु थ्व सम्भावना दुगु धयादिल। कोरोना संक्रमण अप्वयाच्वंगु मदु धासें भदौ निसें हे पठन पाठनया सम्भावना खंगु वय्कलं धयादीगु दु। लिपांगु शैक्षिक सत्र 1 महिना अध्यापन याये धुंकाः समस्या मजुइगु धाःगु दु। गोदावरी नगरपालिकाया मेयर गजेन्द्र महर्जनं वइगु साउन 20 गते तकया न्हि लाःगु थुगुसिया सापारुया लसताय् जुइगु सकतां कथंया ज्याझ्वः मयायेत इनाप यानादीगु दु। कोरोना महामारीया संक्रमितया ल्याः न्हियान्हिथं अप्वया वनाच्वंगु अवस्थायात ध्यानय् तयाः नगरवासीया सुरक्षाया निंतिं मेयर महर्जनं थथे विज्ञप्ति पिकासें इनाप यानादीगु खः। वरिष्ठ संगीत उस्ताद भोला जोशी म्हिगः मन्त। रेडियो नेपालया संगीतकार व नेपाल प्रज्ञा प्रतिष्ठान संगीत विभागया नेतृत्व यानादी धुंकूम्ह जोशी 80 दँया हेटौडाय् थःगु हे छेँय् मदुगु खः। दम, मधुमेह व उच्च रक्तचापं कारणं ताः न्ह्यःनिसें जोशी म्ह मफयाच्वंगु खःसा विक्रम सम्वत 2022 निसें रेडियो नेपालया संगीत सिर्जनाय् न्ह्याना वयाच्वंम्ह जोशीयात रेडियो नेपालं उस्ताद उपाधि लःल्हाःगु खः। जोशीया कुलछेँ यलया बल्खु ग्वार्को त्वाः खःसा वय्कः कर्मलागा हेटौडाय् दय्कादीगु खः। कोभिड-19 या महामारीया कारणं अन्तर्राष्ट्रिय बजारय् अस्थिर जुयाच्वंगु लुँया भाः स्थानीय बजारय् थौं तक नं अप्रत्याशित रूपं थाहां वनाच्वंगु दु। वंगु शुक्रबार प्रति तोला 95,800 कारोबार जुयाच्वंगु खःसा म्हिगः छापावाल लुँ प्रति तोला 96,300 थ्यंगु खःसा तेजाबी लुँया भाः 95 हजार 860 थ्यंगु खः। नेपाल सुनचाँदी व्यवसायी महासंघया कथं जेठ 25 गते आःतकया दुने तोला 10,487 थाहां वंगु खः। झापाय् ज्या यानाच्वंपिं 18 म्ह सशस्त्र प्रहरीया अधिकारीपिन्त कोरोना भाइरस संक्रमण जूगु दु। पूर्व सीमा काकडभिट्टाय् ज्या यानाच्वंपिं आपालं सशस्त्र प्रहरी अधिकारीपिन्के कोरोना भाइरस संक्रमण पुष्टि जूगु खः। जिल्ला जनस्वास्थ्य ज्याकुथि झापाया जीवन चौलागाईया कथं फुक्कं प्रहरीपिन्त थप वासः यायेगु निंतिं विराटनगर छ्वःगु दुसा कन्ट्याक्ट ट्रेसिङ नं न्ह्याकूगु दु। कोरोना भाइरस संक्रमणया दर अप्वयाच्वंगु इलय् मास्क छ्यलाबुला म्हो जूगु धासें कडा रूपमा प्रस्तुत जुइत गृह मन्त्रालयं मातहतया निकाययात निर्देशन ब्यूगु दु। म्हिगः आइतबाः 77 गू हे जिल्ला प्रशासन ज्याकुथि व नेपाल प्रहरीयात निर्देशनात्मक परिपत्र जारी यासें मास्क छ्यलाबुला मयाइपिनिगु विरुद्ध कडा रूपमा प्रस्तुत जुइत धाःगु दु। मन्त्रालयया सहप्रवक्ता उमाकान्त अधिकारीं धाःकथं मास्क मतय्पिन्त गिरफ्तार यायेगु धकाः थ्व सिबें न्ह्यः जारी याःगु निर्देशन कडाइ लिसें लागू यायेत धाःगु दु। लिपांगु ई जनस्तरपाखें लापरवाही अप्वःगुलिं जोखिम अप्वये फुगु न्ह्यथंसें थुगु परिपत्र जारी याःगु अधिकारीं धाःगु खः। लिसें कारवाहीया विवरण नं न्हियान्हिथं फुक्क जिल्ला प्रशासन ज्याकुथि गृह मन्त्रालयसं बुझे याये मालीगु जूगु दुसा मास्क मतःगु द्वपनय् गिरफ्तारी लाःम्ह मनू विरुद्ध संक्रामक ल्वय् नियन्त्रण ऐन कथं कारवाही प्रक्रिया न्ह्यःने वनी धकाः धाःगु दु। वीरगंज छेँ जुया थुथाय् महाबौद्धय् पसः तयाच्वंम्ह परिवारया न्याम्हसिके नं कोरोना भाइरस कोभिड-19 संक्रमण खनेदुगु दु। थ्व नाप अन स्वंगू पसः सील याःगु खः। थ्वया न्ह्यः काय् व म्ह्याय्‌याके कोरोना संक्रमण खनेदी धुंकूलिं उगु हे परिवारया मेपिं स्वम्ह दुजःयाके नं कोरोना परीक्षण याःबलय् मां, अबु व छय्‌याके नं कोरोना संक्रमण खनेदुगु लूगु खः। भारतया सीतामढी छेँ व म्ह्याय् बाछिति न्ह्यः येँया वंगु स्थानीयतय्सं धाःगु दुसा मेपिं स्वम्ह दुजः धाःसा स्वनिगलं पिहां मवंगु व महाबौद्ध गनेद्यः देगः दुने वनीगु लँय् खाजा व मरि पसः सञ्चालन याना वयाच्वंगु सीदुगु खः। शुक्रराज ट्रपिकल तथा सरुवा रोग अस्पतालया निर्देशक डा. सागर राजभण्डारीं छगू हे परिवारया न्याम्ह कोरोना संक्रमित उपचाररत जूगु जानकारी बियादीगु दुसा वय्कलं तता व किजायात वंगु बिहिबाः हे कोरोना पुष्टि जुयाः भर्ना जूगु व मां, अबु व छय् बिहिबाः भर्ना जूम्ह म्ह्याय्‌या म्ह्याय् म्हिगः कोरोना पुष्टि जुयाः भर्ना जूगु धयादीगु दुसा महाबौद्धया पसः तयाच्वंपिं वय्कःपिं येँया महानगरपालिका वडा ल्याः 27 या गोसिफल, पिला त्वालय् बालं च्वनाच्वंम्ह खः। आः न्यनादिसँ अन्तर्राष्ट्रिय बुखँ। उत्तर कोरिया न्हापांगु खुसि कोरोना भाइरस संक्रमण खनेदुगु दु। उत्तर कोरिया केसाङ शहरय् म्हिगः कोरोना संक्रमित लुया वये धुंकाः उत्तर कोरियाली शासक किम जोङ उनं आकस्मिक बैठक सःतूगु खः। छम्हेसित भाइरस संक्रमण पुष्टि जुइ धुंकाः उम्ह व्यक्ति क्वारेन्टाइनय् तःगु दुसा 3 वर्ष न्ह्यः दक्षिण कोरियाय् सुं नं अवैधानिक रूपं 19 जुलाईय् उत्तर कोरिया प्रवेश याःगु अन्तर्राष्ट्रिय सञ्चार माध्यमं धाःगु दु। कोरोना भाइरसया संक्रमण खनेदुइ धुंकाः केसाङ लिक्क किमं स्वास्थ्य आपतकाल घोषणा यायेगु नापं लकडाउनया निर्देशन तक ब्यूगु दु। बेलायतं हङकङय् लागू याःगु न्हूगु राष्ट्रिय सुरक्षा कानूनया मुद्दायात कयाः वयालिसे थःपिनिगु प्रत्यारोपण सन्धि अनिश्चितकालया निंतिं निलम्बन यायेगु घोषणा मंगलबार याःगु दु। हङकङय् लागू याःगु सुरक्षा कानूनया मुद्दाय् बेलायत व चीनया दथुया स्वापूति यक्व हे ह्यूपाः वःगु खने दयाच्वंगु दुसा थ्वया न्ह्यः थ्व निगू देय्‌या स्वापू धाःसा थथे मखु। वंगु निगू दशक दुने बेलायत व चीन दथुया आर्थिक स्वापूति तःधंगु सुधार जूगु दुसा सन् 2000 य् चीन बेलायतया 26 गूगु निर्यात बजार जुयाच्वंगु खः। तर आः थ्व खुगूगु थासय् थ्यंने वने धुंकूगु दुसा निगू देय् दथुया व्यापार वंगु छुं दँ न्ह्यवंनिसें कीर्तिमान स्तरय् बांलाना वयाच्वंगु दु। थुकिं दकलय् भौतिक निर्माणया आयोजना व शिक्षातय् तःधंगु भूमिका दुसा टेलिकम नेटवर्कय् बेलायती सरकारं चीनया कम्पनी हुवावेया 5G, 5G सम्बन्धी प्रविधि व मिसनरी सामान छ्यलेगु खँय् थःगु निर्णय हिलेवं निगू देय् दथुइ तनाव तच्वया वयाच्वंगु दु। थज्याःगु अवस्थाय् निगू देय् दथुइ आर्थिक स्वापूति वयाच्वंगु फाइदा आः खतरा खने दया वयाच्वंगु दु। थौंया नेपाल भाषा समाचार थन हे क्वचाःगु दु। हाकनं छिकपिन्त छुं नं सल्लाह सुझाव छ्याता बियादी माःसा जिमित स्वापू तयादिसँ। नापं थ्व भिडियो लाइक याना जिमिगु थ्व च्यानलत सब्स्क्राइब याना अल नोटिफिकेशन अन यानादी धका मनंतुना च्वना। प्राविधिक पासापिं युनिको रोबिनत सुभाय् बिसें जि सञ्जिला। जि विनिता। यात नं वनेगु उजं बियादिसँ। सुभाय्, जय मां भाय्।